Повтӧм челядьдыр. Татшӧм нима акция котыртлісны общественникъяс. Спорт министерство петкӧдлысьяскӧд ӧтвыв петавлісны рейдӧ челядь площадкаясӧ. Донъялісны, ставыс-ӧ лӧсялӧ бура кад коллялӧмлы. Ксения Мишарина висьталас водзӧ. Комиӧ воис гожӧм. Школьникъяслӧн пансисны шойччан тӧлысьяс. Сӧмын шоныд лунъяс кыскӧны ывлаӧ оз сӧмын челядьӧс, но и верстьӧ йӧзӧс. Пыр тшӧкыдджыка олысьяс бӧрйӧны та могысь спортивнӧй площадкаяс. Наличие спортивных площадок важно не только для деток. Юркарын спорт площадкаяс колӧны оз сӧмын ныв-зон, но и верстьӧяслы. Ми аддзам, мый татчӧ волӧны зэв унаӧн, и збыль татшӧм инъяс ёна колӧны миян карын. Та вӧсна колӧ тӧдны, мый шойччан инъясын ставыс бур. Та могысь министерство петкӧдлысь да общественникъяс босьтчисны дӧзьӧритны спорт объектъяс. Видзӧдлісны Мичуринскӧй да Строитель паркъяс, а нӧшта СГУ сайса йӧрын баскетболысь ворсан ин. Бӧръяас уджъяс пансисны колям гожӧмын, а талун нин йӧз вермӧны бура коллявны шойччан кад. Те площадки, которые мы сегодня посмотрели, на самом деле... Став площадкаяс, мый ми талун видзӧдлім, тырмымӧн, мед кутны асьтӧ бур формаын. Тані эмӧсь и стадионъяс, позьӧ котравны и мыйыськӧ ворсны. Рейдыс котыртӧма «Безопасность детства» акция подулын. Видзӧдлісны нин Усинск, Воркута да Кулӧмдін районъясын площадкаяс. Уджыс гожӧм чӧж мунас. В настоящее время в городе Сыктывкаре уже проинспектировано. Ми ветлам республикаса муниципалитетъясті. Сӧмын талун видзӧдлім куим площадка. Найӧ зэв бурӧсь. И миян челядь, кодъяс оз нин пукавны гортын, а тані ворсӧны, тайӧ зэв нимкодь. Я выхожу заниматься, и есть площадки, в которых... Ме пета тренируйтчыны, и меным зэв нимкодь, мый инъяс бура дасьтӧмаӧсь. Эм и шойччан, и быдсяма ворсан инъяс. Площадкаяс, кӧні позьӧ боксируйтны, тренажёръясын вӧдитчыны. Дӧзьӧритӧм бӧрын лоӧ дасьтӧма вӧзйӧмъяслӧн кабала, кӧні ставсӧ стӧча пасъясны. Документъяс ыстасны мэрияӧ, мед нуӧдны водзӧ колана уджъяс. Висьтавны кутшӧмкӧ торксьӧмъяс йылысь вермӧны и асьныс олысьяс. Та могысь колӧ шыасьны Общественнӧй палатаӧ, содтыны фотояс либӧ звӧнитны номеръяс кузя, мый индӧмаӧсь площадкаясын быд баннерын. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.